Hampir ma masuk lagi, saya kira ndak datang ko jemput ka. Panjangna rambutnu di. Kayak mau simpan di gombal. Apa seng itu? Simpan poni, gondrong belakang. Biasa, gondrong-gondrong menjengkelkan ko memang kau. Ih, daripada kau. Tidak jelas caramu bicara. Biar bilang R susah, itu yang siksa batinmu. Weh, begadang ini tadi malam. Jaga sama Mas Amal. Masa mau ka ke sini? Makanya buru-buru ka. Apa lagi kodong? Na sudah mi kujalani 3 tahun. Apa lagi mau na tuntut dari saya? Kau juga. Kenapa jadi curanmor ko? Saya kan korban ji. Motorku juga dicuri. Sekarang saya mau pakai apa? Kasi malu-malunu, jadi curanmor. Korupsi kek. Cocok mi. Saya kan korupsi. Uangnya curanmor. Ayo mi deh. Ada motor mau kuambil. Tunggu dulu nah. Motor apa? Bukan ji motor curanmor lagi? Ih, bisa-bisanya itu. Saya hantam mulutnya ini, selalu tuduh-tuduh. Ayo mi. Pi ambil motornu. Edede. Sana. Ndak masuk ki kembali kalau di situ, di situ. Oh iya, sini, sini. Mak, mana kopiku? Kenapa tidak kita bikinkan ka? Eh, ko pi cari dulu uang, baru ko minum kopi. Tinggal di rumah kayak apa saja. Kalau mau ko hidup enak, kerja ko. Ka ndak kayak dulu ma ini kodong. Ndak sama teman-temanku juga. Ini saya lagi berpikir cari jalan. Berpikir mako terus, jammako makan. Menyesal ja juga kawin sama kau. Ih, kenapa bicara begitu ki? Tidak enaknya didengar. Weh, lebih tidak enak lagi saya. Waktu ko mau kawini ka, apa janjimu? Ko mau kasih bahagia ka? Ko mau kasih senang-senang ka? Caritanu ji kau. Betul mi itu namamu Karca. Karen carru. Sabar maki. Ka ada tong ji itu waktunya. Kita doakan ma saja. Kayak tong itu sabar bisa dibelanja. Weh, zaman sekarang itu uang. Uang. Kalau ndak ada uangmu, ndak dipake ko. Nu dengar ji? Egi, Egi. Semakin saya mau lupa ko, semakin hadir ki bayanganmu. Bagaimanakah caranya supaya saya bisa lupa ko? Ada. Oro. Apa na kamma dudu tallasaka? Kuttu mentong ini orang eh. Bukannya pi cari uang, tidur lagi di sini. Weh, bangun ko. Kenapa ini? Harus ka bilang apa lagi, kasihan, supaya bisa ko mengerti? Tanggung jawab ko jadi suami. Tidak lama saya pergi betul ini dari rumah. Woi, Mak. Kenapa kah moro-moro terus ko? Tidak bisa kita bicara baik-baik kah? Keras begini saja bicaraku, tidak ada ji perubahanmu. Apalagi kalau ko suruh ka baik-baik. Weh Karca, cari ko uang. Butuh ka uang untuk hidup. Mau ki ke mana ini, Cua? Saya juga tidak tahu. Yang jelas, kita tinggalkan mi tempat yang dulu, cari mi tempat yang baru. Apa mau juga toh? Saya ngikut ja. Yang penting bisa kita makan. Kalau tidak ada uang, jual ki motormu. Eh, sambarangna mulutna. Edede. Bikin susah ini motornu. Bensin habis, Cua. Lama ndak dipakai. Apa? Bensinna rusak? Atau mesinna yang habis? Woi, berhenti dulu deh. Poso. Turun, Cua, eh. Edede. Dulu mako. Woi, apa nu perhatikan? Jangko begitu. Saya ini sudah rasakan kejamnya penjara. Masa kau lagi mau masuk? Itu sana e kuperhatikan. Kayak kukenal ki. Kenapa ndak langsung nu datangi? Tunggu dulu. Tapi belum yakin ka iya, dia atau bukan. Tadi na bilang na kenal ki, sekarang lagi tidak. Apa maunu itu? Ka datangi mi saja. Saya kira orang nu kenal ji. Weh, motorka? Edede, bawa mi. Orang lalu mi. Kau mo bawa, kau punya motor. Dia ini orangnya. Panggil ki. Sebentar. Tunggu. Ikuti mi dulu sampai di mana. Na, na, na. Na, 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 na. Servis. Servis, Mas. Servis. Servis, Mas. Servis, Mas. Mas, servis. Servis, Mas. Woi, patotoai ko anjo. Kalau orang tidak mau, jangko paksai. Kalau kulihat mukata ini, kayaknya lagi pusing sekali ki. Siapa tahu butuh ki diservis. Apa? Mau servis ki mukaku? Tidak, maksudku... Kurang ajar ki anne. Jangko pikir besar badanmu nah, saya takut sama kau. Tidak, maksudku saya, siapa tahu butuh yang segar-segar, biar bisa lebih tenang ki berpikir. Oh, mau ko traktir ka? Ada ji uangmu kah? Kalau mau jiki ditraktir, jammaki rewa dudu. Dah, kalau apa mi na pake ini, na rewa kamma. Tabe, Om. Ini ada kue. Siapa tahu belum paki makan. Makasih banyak ini, Dek. Adekta ini? Iya, adekku. Kenapa itu di pipita, Om? Oh, memang itu. Kalau bos toh, begini. Jago ki kita berkelahi, Om, di? Iye, kalau ada pukul ki, Dek, panggil mi Om nah. Oke, Om. Tapi, mau ka bertanya, di mana ki tinggal, Dek? Ini, Om, rumahku. Ini juga tanahnya masih tanahna mamaku. Berarti selama ini saya tinggal di tanahnya mamamu, Dek? Iya, Om. Oh. Ndak ada kah tempat tinggalta, Om? Panjang ceritanya, Dek. Nanti saya ceritakan sama kau itu. Pulang ma pale saya di, Om. Oh, makan iya. Itu. Makasih banyak. Pulang ma, Om. Iya, cus dulu pale. Bos, tempat jago. Ibu. Ya. Minumanta dulu e. Yang biasa mo. Kita, Pak, mau pesan apa? Sama saya. Makan ki? Bagaimana mau makan kalau ubi di situ semua? Jadi ceritanya nih, bisa ji ikut kerja sama kau? Dari kita ji. Kapan kita mau mulai kerja? Kalau saya aman ji. Biar besok bisa ji. Yang penting jelas ji pembagiannya. Kalau masalah uang, saya ngatur ki. Kita kerja saja. Nah, itu baru cocok. Bah, tapi ingat ki nah, kita itu yang kerja. Masalah keuangan saya yang atur ki. Maksudnya? Kita yang pegang uang? Masalah manajemen, saya yang atur ki. Kita kerja maki saja. Oke mi, kalau begitu. Mana kah? Ndak ji deh. Baru bun na pun bangki makan begitu. Oke pade. Besok ketemu ki nah, di bawah biasa. Kasih ka dulu pade uang nah. Tanda panjar toh. Nah, besok pi orang baru kerja. Anggaplah tanda jadi dulu. Rugi kalau begini. Oke pade, pulang ma nah. Bayar ki dulu ini minum nah. Ih, panat kerja, begitu carana. Bu, kita bayar gini. Deh, nataba pinruang ma. Weh, rugi ja berteman sama kau. Hah? Memang itu, Pak, banyak sekali utangnya. Maksudnya, Bu? Ini catatan utangnya di sini. Deh, ini semua utangnya? Iya. Mati mi ja. Kalau mau kita juga bayarkan. Beh, ndak ji, Bu. Ini lagi saya rugi mi. Tojain ranna pain. Karca! Oh, Karca! Mana suamimu? Keluar ki. Weh, kasih tahu itu suamimu, bilang bayar utangmu. Kalau tidak nu bayar ki, kusita ini rumah. Ih, di bank ki kerja kah? Ih, tanjakna. Sama ji ini suaminya, suka berutang baru tidak mau membayar. Baik itu kupinjam ki uangta daripada kuminta ki. Awas ko bela, kusita betul ki ini rumahmu. Posoku. Kenapa ndak nu teriaki kah? Tunggu dulu. Apa na bikin ini Opo masuk di masjid? Barang mau curi celengan masjid. Bisa jadi begitu ya. Tapi, weh, jangko tertipu sama pakaian nah. Sekarang pencuri na sesuaikan tongi tempatnya. Maksudnu? Pikir mako. Biar mi do. Sebentar, kalau na bawa keluar mi celengan masjid, kita teriaki. Toh, sebentar kita lagi ambil ki itu celengan. Cocok ki. Jago tong ide Budi. Palukka, palukka! Sial ini anak-anak e. Sembarang tong na bilang. Kak Cua! Weh, kenapa jadi pencuri sekarang? Tidak kusangka na begini hidupmu sekarang. Weh, padahal kau ji yang dulu menasehati ka. Kenapa jadi begini ko? Jangko sembarang ko nu bilang tawwa. Jagai mulutnu. Saya tidak bicara sama kau, Gondrong. Apa maksudmu itu kau? Weh, Opo. Kau pikir baik mi itu dirimu? Begitu penampilanmu? Weh, ingat ki masa lalumu. Bekas pencuri jako juga. Weh, Cua, sa sudah akui mi semua kesalahanku yang dulu. Beda sama kau yang sekarang. Yang jelas-jelas ada tadi teriaki ko pencuri. Sa tebas nanti batang lehernya ini. Ada pencuri mau berkelahi sama pencuri. Nacini Gopal kan ini anak-anak e. Kenapa Gopal? Gondrong palukka. Siapa itu, Cua? Temanku. Kenapa kah? Weh, jangko sembarang bergaul. Hati-hati ko. Robek-robek mulutnya ini. Sembarang dia bilang. Sa hantam ko itu. Servis, servis, servis. Servis, servis, servis. Servis, servis, servis. Servis. Mas, servis. Weh, pelan-pelan mo kalau teriak ko. Na dengar ji itu orang suaramu. Ih, namanya juga orang teriak, Bos. Pasti besar suara iya. Kalau ditegur ko, jangko begitu jawabanmu. Apa pade mau saya bilang? Kita tong ji itu marah-marah. Ih, melawangi lagi kalau kasih tahu ki. Apa mauna? Kau kira saya berani sama kau? Jadi apa maunu? Beh, melawan tojeng, besarna lagi badanna. Daripada malu-malu, biarin deh. Salah orang ko ini. Habis ko pokoknya. Tenang maki, saya sudah bilang jangan maki emosi dulu. Orang mana kau? Saya sudah bilang, saya tidak mau berkelahi. Jangan kau uji kesabaranku. Saya ndak mau berkelahi. Weh, saya kira tadi mau betul kita ambil kotak amal kah? Saya kira itu tadi waktu masuk ko di masjid, mau ko curi itu celengan. Saya itu toh, Cua, di masjid ma tinggal. Saya juga bingung, mau ka belajar sama siapa. Itu memang Kiki pernah kasih kenal ka sama orang, tapi tidak kutahu mi di mana sekarang anunya. Apa cowok itu hari na bilang. Kiki siapa? Ada temanku Kiki, tapi penjual poteng di kampung. Bukan itu. Ada temannya, tapi ndak tahu di mana sekarang. Iya. Siapa tahu sekarang jual mi poteng. Bukan itu, Capa. Terus, bagaimana lagi, Opo? Ya begitu mi, Cua. Saya juga ini masih pusing ka sama kehidupanku. Terus, kalau mau ko makan, di mana? Ada-ada saja rezeki datang. Iya, tapi makan dulu deh. Laparku. Opo, ikut ma ja di masjid nah. Mau ka jadi tidur ko dong. Oh iya, ayo. Nampak le. Mak, jangan maki pusing. Ada ji orang kukenal yang bisa bantu ki pergi menagih. Mak, jago berkelahi tapi ndak pernah menang. Sasi, di mana ko kenal orang begitu? Sambarangna ini kau e. Edede, tenang maki, kukasih kenal jaki itu. Mak, biar mi kerja sama kita, ada babakna di sini nah. Iya, Nak. Di mana ko ketemu itu orang, Nak?